Kôranh Brah nơm dŭt têh ta kalơ trôk. Mbơ̆ Brah Ndu may bêng ma nau yô̆, bêng ma nau rŏng, bêng ma nau tâm rnglăp. Njŭn leo mpôl phung kon tâm rnglăp ndrel. Ta rnăk sa oh hên, mê̆ mbơ̆ Smat, oh kon păng rom hên, khân păng maak, yor kah gĭt ndrel nau Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh, dŭm nây tât aƀaơ, hŏ bar rŏng năm rlau hên, khân păng mâu maak êng ôh, mâu geh nau mâu ƀư êng ôh, kuăl đŏng, lĕ rngôch mpôl phung kon tâm rnglăp, tâm nau hên ŭch ƀư maak ma Kôranh Brah. Dăn Kôranh Brah mŭt nau ueh uĭn, mŭt nau đăp mpăn ta rnăk sa oh hên aơ, mê̆ mbơ̆ Smat, ăn khân păng geh nau chroh ngăn tâm Kôranh Brah, nau chroh khân păng hon, nau chroh khân păng play, nau chroh khân păng jêng, nau chroh khân păng văch ma têh ta năp Brah Ndu Mbơ̆ nơm, ta năp Yêsu Krist nơm, ta năp Brah Huêng Ueh nơm. Lĕ ma kon păng pe, i bar hê ur sai khân păng. Ơ Kôranh Brah, dăn may nkhŭt nau ueh uĭn, nau đăp mpăn, nau ƀŭn lap, nau chăt jêng tâm Kôranh Brah, jêh tâm rnglay săk tâm ban đŏng. Mông aơ hên tâm rnglăp nau mbơh sơm, may kăp kơl ăn đŏng, lĕ rngôch oh nô hên geh măt ndrel tâm măng aơ, u che Samio, mê̆ Samio, u che Randi, mê̆ Randi, geh măt ndrel, oh bu Chok, oh Lunh. Ơ Kôranh Brah, hên tâm rnglăp nau mbơh sơm, ŭch nau dăn, nau ueh uĭn, nau đăp mpăn tă bơh Kôranh Brah. Jêh neh ntu mâu ăn hên đăp mpăn ôh, neh ntu âk nau uh ah rŭng răng. Knŏng tâm Kôranh Brah hên geh ntŭk nsing, tâm Kôranh Brah ntŭk hên rnơm, geh ntŭk Kôranh Brah hên geh ntŭk pôn krap tâm ăp nar hên gŭ rêh. Hên tâm rnglăp nau mbơh sơm nhhơr jao rnăk sa oh hên ta tâm ti Kôranh Brah, jao lĕ năm moh Yêsu Krist. Amen. Haleluya, ma ton Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, ma ton Yêsu. Hên rong may hô ngăn. Amen. Ñu lăp ah, mor ôn hê lôch. Iya, tâm thuê nè. Kô chọc mười sáu, mười sáu. Thì lăp tơ tơ. Gâp tâm nây, Mbơ̆ Brah Ndu, Yêsu Krist, tâm rong a đŏng, jêng nau hên tâm gop nau mbơh sơm, jêng hên kah gĭt nau may jŭr deh, kah chăn hên dôk rêh tâm chuai, ma ăp nơm, hên hŏ gŭ tâm nau tih. Ơ Kôranh Brah lơ lơn pakơi đŏng, jêng hên lôch jêh nau ƀon, pakơi hên dŏng ndơ, hên ngêt sa, ndơ pâl rlưn, gĭt ueh Brah Ndu, jêng may, jêng tap đŏng, jêng may. Dak ma ar lĕ ndơ bơ̆ ndơ hên sông sa ơ Kôranh Brah. Gâp tâm nây Brah Ndu mŭt mbơh sơm tâm moh Yêsu Krist. Amen. Amen. Ai ñu ai ka hon la dăn sa mô. Mô rui lo, hên la lăng inh. Ai pôn đuôn ruan may. Năng may kol ai rui gar bôn. Trip đây yo. Mô rui, tô, đây là đi kit ya. Ai nhăn tay nè may. La dăn yuk yo. Mô rui. Pôn ê tao tao ba. Kê tu hê, mbơ̆ tu hê đăng pơm bơ̆ nê ngă. Ai, du ta. Kê tu ma. Jê ta tâm bar, ta mông nă. Men yo ta ya. Kê ba, kê hê ta đăng ya. Kê mi tê đăng ya. Mi tê đăng. Pa nă pơndu ngai. Mor we ong. Yang kami an pa bege ai ndut pon ruan. Ai sarit ai bar ya mo ya. Ai boi ket no nau. Lo ba grep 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 pa nă no. Ngan tu bôi. Sa lau, sa ôm, sa tui, sa reng, sa kĭt, sa ka, sa sêt, sa rpa, sa na bri, na dak, tê tê. Dôl jêng hăn ndơ Kôranh Brah ăn lĕ rngôch ê đô. Ăp ntil. Bơh kol gê, bơh ntơm jêng bŭt trôk neh ntu Brah Ndu siăm he. Ăp nar ăn, bơh pap ma. Tât he dâng hơ̆ đŏng. Nar maak, maak Noel. Maak Noel. Dô pê, pê tâp rach. Mân tâm ngă. Pê tâp rach. Dô sêt kôyơr. Dô sêt rlah. Sêt rlah, sêt brai mô. Sêt brai, sêt rlah. Dô kep. Kep. Mê moh ăp ăp. Ơi. Ôi kuông mê. Nau. Dô tâp rgôt. Dô ma nê. Play rkok. Ăp tê lơ mê. Lơ ê nau. Dô. Nê ma, kuê kong. Kuê ndrô păng lơ dŭt. Tun hă păng lơ dô. Nê, lĕ ring kôp ê nê ma. Ring kôp. Ba lăng. Dô ja mam ya dô lah ra lah ja ka. Ja ka ya. Ba lăng. Dô mam rok, dô pha ai ya. Ma lah ra rok. Lah ai ka, lah ka rhok, ba, dô lah tui rhok. Tui rhok. Tui rhok. Dap poh, dap mbrek đăng ma. Ta dơl, tâm na dơl, na. Na. Tôi rang tê. Tôi mô khêch. Mô khêch sên tôi á, sai rồi. Ma ưm mê. Tôi bri mi mê. Là tôi bri he mê. Ueh, na khŭk ueh bar mê. Khŭng ruk, mô dơi keh Việt Nam, mô dơi keh ya, tê ba. Kit ai. Ta tŭm lom mê, mô keh sa khŭng ruk. Ya. Keh đăng ya. Nha nau phai mê, yua kô nau phai mê, mkêl kơ mai ta ôch kônh yua, mkêl kơ rô, ngăn nê. Lĕ pă pơ ir bông kê. Mâm, hai, pô. Mâm tê mê lah dah bri mê, mâm tê mê băng bri mê, ri lah. Lom. Ăp dak mê băng bri mê. Ngăn nê. Ntô dô lah ăp, ri mê yua. Nau lah dơ mê. Mkêl ni. Lah, ta lah ring đei mê, bôk dê lah dun đei mê. Khoác cái thêm rất chỉ khoác hay này mò này vô đây là đặc biệt đây biết cùng lúc cái số mẹ nha. Tâm dơm mê lah mpôl Trung Quốc em tâm dơm. Pa ai piăng. Tao lah piăng kơsu dah, aduh, piăng kơsu. Ai sa buk ôp pơgê nau lĕ. Kê, yơ. Nung tam grôm, ta lĕ prêt juan juam. Vậy.